Ben lo bonjorn en toti. Anam vuei parlar d'un poèta estrambordant que i dison Fernand Moutet. Aqueu poèta èra nascut en Arle en 1913 e a defuntat a Antíbol en 1993. Fernand Moutet es coneigut per sa poesia delicada, simpla, mai verament pregonda. Aqueu poèta a escrit de pichons recuelhs de poesia e lis a recampats dins un promier grand recuelh que se titra Lo Rampelin Meravilhat. Dedins i a son promier recuelh que se titra Fenèstra. E dins aqueu Fenèstra i a son promier poèma en provençau que se titra Lo Violonaire. E dins aqueste Violonaire vesèm un poèta que jòga de violon tanben, qu'amariá ben de faire conéisser la beutat dau monde en toti. Mai a la mitat de sa vida, s'avisa qu'es pas possible de faire passar tota la beutat dau monde devèrs lo public. Alòr, se fai una rason e vai acabar sa vida solet emé si cançons. Vos legisse la fin d'aqueu poèma que se titra Lo Violonaire, adonc, per veire aquela malanconiá dins aquesta poesia requista. Aquò es finit, e mon peu blanquineja. L'estieu es mòrt, encara es ja si grana. Coma un reinard que ven raubar dins l'ombra, ai vist lis ans emportar ma joinessa. Coma se fai, dau temps que s'escapava, qu'entendieu mens de l'auba a la vesprada lo rossinhòu que viviá dins mon pitre? Me'n vau encà dins li champs monte segan, me'n vau encà dins li mas monte dançan. Mai ai comprés que per saupre la jòia an pas besonh de ma paura musica, e que dirián se venieu a la taula: Qu'es aqueu vielh mé sa voès maganhosa? Alòr, solet, coma s'avieu vergonha, dins li camins que van a l'aventura, jògue per ieu li cançons que mespresan. M'es encà doç, dins mon tardieu setembre, de li trovar coma una aiga esconduda, meme se sabe, encà mièlhs que lis autres, que s'es rompuda au mitan de ma vida la còrda d'òr que refasiá lo monde. Çò que i a de remirable dins aqueste poèma es qu'es un poèma de joinessa, valent a dire que Fernand Moutet aviá comprés adejà tre sa joinessa que lo poèta pòu pas tot faire passar, e i a una partida que se pòu pas comunicar. Vos sovète de veire e de conéisser d'autris autors coma Fernand Moutet, e per çò que me tòca, vos dise a benlèu per descurbir un autre autor.